Shiga hkam da la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning, March ta 1 ya, Hkru ta jan lai 14 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Manmaw Hpyen Man kaw Sit Commission dap hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan laja nga ding yang re lam chye lu ai. February shata htum maga kaw nna Sit Commission dap gaw nbungli, drone hte lagaw lam hku mung, hpyen n-gun kaba hte htu lung wa nna, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni nga ai shara de htim gasat nga ai majaw, gasat gala majan laja nga ai re. March shata 1 ya shani du hkra, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw Sit Commission dap hpe ninghkap gasat nga ding yang re. Manmaw Hpyen Man de gasat gala majan hpe 2024 ning December shata kaw na hpang ai rai nna, ya gaw gasat gala majan byin ai laning mi shata 3 de du wa sai re. Chin mung, Falam myu, Lungban mare hta Sit Commission gaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau hten za mat ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Sit Commission hpung ni gaw Sagaing ginra kata na ramma 200 jan hpe hpyen magam gun na matu, pawta rim lahkawn mat sai lam chye lu ai. Sagaing ginra, Yinmabin, Pale myu kata hta February shata 28 ya shani gaw gasat poi laja nga sai re lam chye lu ai. Mandalay, Mogok myu makau mayan hta Sit Commission hpung ni hte ginra makawp hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Bat lapran shiga, February shata 22 kaw nna February shata 28 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw Hpyen Man, Hpakan Hpyen Man hte KIA masat 7 ginra ni hta gasat gala majan byin ai lam nga ai hta gasat poi yawng 16 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan Hpyen Man de Sit Commission dap gaw shani shagu nbungli, drone, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam ding yang galaw nga ai re. Ndai bat hta gaw KIA masat 1 dap ba ginra, masat 2 dap ba ginra, masat 7 dap ba ginra, masat 8 dap ba ginra ni de drone, laknak kaba ni hte nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai lam galaw nga ai re. Drone bawm 26 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 526 lang nga lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 117 lang nga lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara law dik gaw masat 2 dap ba ginra kata re hte, laknak kaba gap gasat law dik shara gaw Manmaw Hpyen Man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai. Manmaw Hpyen Man shiga, Manmaw Deng 2 Manau wang hte Muyit Rung shara, Deng 3, OK Hotel lam mazup, Hante Lok shara grup yin ni hta gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng kru lang byin ai re lam Manmaw shawng lam shi sawk ni kawn chye lu ai. Hpakan Hpyen Man shiga, Hpakan ginra kata, Hepa lam mazup, Hpakan Yuma shara maga gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng masum lang byin ai lam Uru shawng lam shi sawk ni kawn chye lu ai. Putau, Hkawng Lang Hpu Hpyen Man shiga, KIA masat 7 dap ba, Sakadi, Jemi Dagu lam mazup, Hkawng Lang Hpu, Sare Hti Hka shara kaw gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng kru lang byin ai lam sagawn chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Sit Commission dap ni gaw ndai bat laman, KIO Asuya up hkang shara, majan ginra n re ai mung shawa ni shanu nga ai jarit mayan ginra ni hte mare kahtawng ni de nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare kata mung masha asak si sum ai hte dum nta hten za ai lam law law byin hkrum lai wa sai re. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba kata February shata 24 ya jahpawt hkying 9, minit 40 AM aten hta Sit Commission gaw nbungli bawm 18 lang wa gap jahkrat da ai lam mung chye lu ai. KIO Asuya kaw na hpaw sharin nga ai Federal Law Academy hpaji ladaw nnan a matu, jawng ma ningnan ni hpe 2026 ning February shata kaw na May shata du hkra hkap la hpang na re lam mung chye lu ai. Daw Hpung Yang makau, Mai Mu mare Gaiwang kata, February shata 25 ya shani hkying 9 minit 45 aten daram hta, Richter Scale 4.8 n-gun nga ai nnang nawn byin ai rai nna, shani ka-ang hkying 12 jan aten daram hta mung, Hupyin, Namma, Lungja hkyet ginra kaw Richter Scale 3.9 n-gun nga ai nnang nawn kahtap byin ai lam nga sai. Kutkai ginwang Namhpakka Sumpraw buga hta hpaw da ai Mawku Hpung mahta hpaji jawng, Sajana CBE a jahku lang na jawng yu poi hte mali lang na lahta npawt tsang lamat shagrau hpawng hpe February shata 26 ya shani hku mung mare gawknu kaw galaw ai lam nga sai. Putau nbungli pa makau kaw February shata 26 ya shani hkying 12 jan grup yin ten wan hkru ai lam byin ai hpe ginra masha ni kawn chye lu ai. Sumpraw ginwang ginjaw masat 3 dap ba Manmaw mare kaw Sit Commission dap hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan matut byin nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni kawn chye lu ai. Uru Seng Maw ginra Hpakan kaw npawt mabyin n chye masha mat ai lam jahkring hkring byin nga ai majaw, ginra masha ni grai sha sadi maja nna she nga ra ai lam, ginra masha ni shana wa ai. Sit Commission dap a matsun aming hte Myitkyina na nbungli pa shawng kaw February shata 27 ya shani, Sit Commission dap a magam gun marai 50 daram KIA hte KPDF hpe n ra sharawng ai lam, n-gun madun lamang galaw ai hpe ginra masha ni kawn chye lu ai. Mawkawng Ja In KBC nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai Hpakan lam Ma-u Pyin mare na hpyen yen mung masha ni gaw len la ai lu lang hka yak hkak nga ma ai lam, dabang na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw nna chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.